Hashshu faykin katkiskino Naaya arqu yaafkis mangu saata sa adut kuba yaabe. Haqa Naaya arqu yaafkis mangu saata footun mangu kadante na Taamiraat Baayat kis kadante akkan banatenu. Nisku qana kadante akurite. Harqu yaafkis oocu sa kaalla kaalla ka ushkushi arqu yaafkis worun diyan kubaskiso ushkus woraba arqu yaafkis diyafa Kafi gardu Gob matsal dansuqa Angella gexu kuba iiduwa kusta dansusa ama. Tafku duka ushkus diyan kubaso Gob matsala dansu arqu yaafkis worun diyan kubaskiso kozza bakisteno. Kiyaskam su mangushi bala zalla kizo. Gob matsal dansu Angella matsalasta wuqaba dansusta yabar qu tsixa i shworxaba abalata akurabey keysin Alemnesh Gebre Maryam dansusta kyamute ushmahn bosta yabar quskis irtana kiyas is ushqan beshi. Matsal dansusta kiba qoya yab diyahnsta ushkush wuqan besho ocuna potsn bakisteno. Keysin Alemnesh mahn bosta aqaba ka kusta setu kiba diahn irtas kisishi ushku atsush uka ashta potn ba ka pinute kalbute diahn ba nakisteno gema. Dansu sesta Ethiopia tsixa i wortute Naayar quya buskisish ashabey keysin Gebaynesh Gizay ush mahn bosta uka ashta matsalasta sexu kiba yabar quskis qaysin kiba ocush kisishi shishkin haysu irta, xusu irta, faytin irta ka kutu irtas kis kixnisa xusu samte. Irta seso artu gexn is ush quxan beshi titu kiba diahn ka acu boskisisho potsan ba nakisteno gema. Dansusta kyama ba ya buskis qaysin ba naw guskis basqa calmhay ir sexu irtaka kutu irta artu gexn is ush quxan besho ocuna potsun bakisteno. Soka daqa ya ba noguskisqa matsal dansuso issansa ba noguskis kixnisa xusu samte. Qeha ba ocuskiso titu kiba diahn ka acu boskisishi potsan ba nakisteno. Gexnka Gob matsal dansu kiyas eshku goygis i haysu ba akuraba bab Siyum Immi mahn bakisteno. Matsal dansusta kiyas eshku gencho atsu ba akuraba bab Siyum Immi ush mahn bosta yabar quskis kiyas ngibuqa akurte kalbute ushkush diahn beshi eshku no saskn bakisteno. Gob matsal dansu bay haysu ba akuraba bab Tarqey Tades dansu sesta kyamute ush mahn bosta matsal dansu kiyas is diahn ba noguskisishi gencho atsan ba no mahamte. Qeha ba noguskiso titu kiba diahn ka acu boskisisho potsan ba nakisteno gema. Uka ashta matsalasta sexu kiba irtas kisa ushkushishi yabar quskiska dante noknte ushkuno atsan ba nakisteno gemte xususa. Gob matsal dansu 129a Aduwa bashin atna barasa shishkin kuduka barusa. Yes barasa qacin akursin amxaba dansuqa kiba kiyas eshkutka bakiso kyama bastateno. Gob matsal dansu kiyas kyamsu Shifu mangu kiza. 129a Aduwa bashin atna bara tatsu panala dansu badda badda kuduka Gob matsal dansuqa baruta. Gob matsal dansu aydut kiyas eshkutka Biltsigna Parti kaacu goygis i politika arqu yaafkis kyamsu kaacu haysu bab Siyum Immi 129a Aduwa bashin atna bara tatsu qacin akursinte ushama ba noguso Aduwa bara uyin babuskiso yisn barus kayibana turu yisittina kalwush ushkus irkna baka tsan harqu yaafkis bashin atna akurabano kozza bakisteno. Atusinte bab Siyum Immi ushma haba mica Aduwa Ethiopia qin mwatta kayibana qwaya tsan harqu yaafkis bashin atna ayqin uyin babuskis yiriyona silxana kayibana shifuko haqaba kaku mican ba nafxa kayiba kakusta goxuskiska bashinsa bashinte ushkussa kaba nakis turu qwaxa teno gema. Ke Gob matsal dansu aydut eshkutka Biltsigna Parti kaacu goygis i putu kaacu aysu bab Dejene Felleqi 129a Aduwa bashin atna bara tatsusa tsan harqu yaafkis bashin atna ayqin gemkiba moju qala imbaruskbateno gexuko maha bakisteno. Yesa kozza ba bab Dejeniyo ushma haba mica Aduwa bashin atna tsan Afrika harqu yaafkiso atnka ushkus wagaba ayqnis bara is akurabano kozzamte. Yes mica nturu haysu bokiso harqu yaafkiska aydut eshkuna amkite yisnta bashin atn qwaxa diahn ayqin teno gema. Bab Dejen Felleqyo nasu nasu bakiso Aduwa atnsa ibara bodu ka ushkus atnan besho akuris turusa ushkus utnan beshi Ethiopiash ashuse gexuko maha bakisteno. Dansuqa matsala dansu polisa aysu bakiska kaacu bakiso, matsala dansu haysu bakiska kaacu bakiso, matsala dansuqa peblika aysu bakiska kaacu bakisko kama basta baraso barutte peshabateno. Gob matsal dansuqa Umbu Sharasa kotnush udu yatsu kuduka is atnabano kozza bakisteno. Yes matsal dansuqa kaddo harqu yaafkise sakn atnaba is akurabana Naaya harqu yaafkiso nasu nasushi udusa umush matta akurabana genchus amkuba watsa kudusa teno gema Shifu mangu kiza. Kafi gardoqa kiba matsal dansukisn Gob matsal dansu kaddo harqu yaafkise sakn atnaba is akurabeshi. Yes kaddo harqu yaafkiso ushkus um qwaxaka eduka akurise badda badda ushkus akurabano kozza bakisteno. Yeeskis harqu yaafkis Naayika uduka naasu naasushi tuuru baabsi yaafkiso atusinte yeeskis harqu yaafkis ngis Naayo ushkus iiduwa kusta udu naasu naasushi tuuru baabsi yaafkiso atusinte ushkus yeekite haaska akusta poota. Umbu Sharasat ishutish dihansa inti tabaka ke udu yiri tatsu ambano watsa bergisa aysa atinte aknkba ashuteno gexuko kozza bakisteno. Akurisani defa ixniskise hana udu Naaya arqu yaakis betinqa kiba atu arqukite isye gabo xustukiyo. Yes atu quxaqi ambesh garduka Gob matsal dansu aysuba kiso koshubata arqu yaafkis dadafulika boskite genchusa amkiyo. Naaya arqu yaafkishi udu yisn umush mwatta kai genchusa is amkiba. Bozuye kateno yincuqustin yabsokubano teno ushkus mahaba. Yes mwatta kai bana yabshu shubagateno yes incuqustin yeteno yabso yabskiso kalmukuba gexuko kozza bakisteno. Alka gexukuba udusa wushinte komete damasa katsinte umxukuba is akurabano kozza bakisteno. Iyibuso ashkuka uquka is umxukubano maha bakisteno. Turu gatsa nakusa markinka kiyas occaba kakusta ushkusi atsabashi emerxaba ushkus akurabano Decha matsal dansu Ermo matsalqa koshwa yikbakiso maha bakisteno. Yes matsalka naku dansu goygis i 2017 mara bergiqa 14 milyona naku esakin dansu atu atuxin 11 milyona naku sakin dansu xabano kozza bakisteno. Shifu mangushta jet kabbarkizo. Nogu saba decha maxal dansu erma maxal kit boskis bas qaite bab Taddese Wolde Sillaska, Wondimu Wolde Mikael ishkush tatusas mica atu taba tama katam katusun tur gibrana, haikina kottaba kuduka ekis qotsuka, ekis ermu taba kurabana, tatusaba kisteno. Ekis qotsun kuba bira paikin xusu calmaika yes micamba wogu, ojus kisa sansin ba ishkush akurabana, tatusaba, kixin boskiso, haikina kottaba kuduka ekis qotsuka, ekis sistaba ermaka ke, ekis occin kuba ojus kis sanam besho yatu kuduna biya himbasa kurabano. Kozaba kisteno. Ekis kiba golyo katama gibuqa is akurabana tatusaba. Kixin boskiso. Katama ka atustin ekis occinkuba. Sexuka yes micamba ocuskisa kiya sansan besho ekis qotsaba gibra biras. Yatu kuduka basa kurabana tatusaba kisteno. Maxal dansu nak dansu haisuqa. Nogu saba diantu suba akuraba kis tatusas micambana atutaba tama katam katus bergika. Tamka kub miliyona esaka akuraba birana. Tur gibra qaite dansu shigin su atutun haqa fotin baka. Tamka yis miliyona esaka akuraba bira dansu xaba akurabana. Tatusaba kisteno. Yesko atu xaba ginsu niskuka speshan besh amxukuba irkin kalban besh ocaba diantu su woskiso. Ashta fotin baka birana dansu shi ekis pina baka yabar quskis ekis sesnkuba jajno quskis haqo shkush kalbusan besho. Wosna saskaba kisteno. Maxal dansu nak dansu haisuba akuraba kisbab Malaku Atnaf e kachuka. Atu xaba xama katam katusun bergika. Isin balla katatam ka yaku miliyona esaka akuraba birana. Mazegajaka akuris kalbunka dansu shigin su atutun haqa fotin baka zet miliyona esaka akuraba bira dansu taba akurabana kozinte. Atu xaba ginsu niskuka speshan besho amxukuba irkin kiba akurabana. Kozaba kisteno. Maxal dansu ba yayisuba kuraba kisbab Wondu Addem e kachuka. Nak dansuka atu xaba ginsu niskubata peshte yabarqu wogu jaja suka. Yes micamba. Ojus kis issanam besh akurz bato. Yisitanaka amtukuba irkin saqo kalbustins aidutan besh wosas kaba kisteno gatinka. Nchi pota batatsteno sesaba. Kafi harqo yaf kis edu wogan besh Kafi gardu mikira i iska cusas kesuba akurabano mikira i hasuba bab Atnafu Gebre Tsadiq kozaba kisteno. Edu wogan besh qoya yaf kiso iska cusa iskesan besho tatusa mireta biran kome gaba mangush bala zalla kizo. Kafi gardu yabar quskis edu hashukite iso gambesh du yabar quskis isa goygis i haiso ba akuraba bab Atnafu Wolde Tsadiq ushman bosta edu wogan beshi Kafi gardu mikira i yaska cuno keskiyo gemamte. Galleto illa Kafi noone gaache toommooch mikiree kexo ooge wullittino ne biich beeto. Ebiyo illa taatoona sheeroona woraabe asho bi noonoon gaacho qaawiihe. Bi noonoona shuuno qaawiihe. I beet sheero ooge sheeroone getoone. Ebi aaf kebe ine noono. Abicho abu ane no ni shapanoone. Abu ane no ni shapanoone. Abno beshaanoone. Taatoone. Kiyasatsun babeluka yabar quskis ushkush edu wogan beshi ushkush kacuno ushkush kesan besh mahamte qoya eduskis markin ushkush akurabano tatusun bakisteno. Haqabaka kusta edu wogukite isye gabano mahamdante bahilaka qwatsa turizma ika dante edu wogan beshi diankiba nakisteno gama edu bata haqabaka kusta badda badda goygis iqa qaite sexu kiba irtakiza mise nakis gem iyateno shumahumba. Andikki kaaloona boti ne beeto federaalooche waat noono, federaalooche waat arichiyo. Woraafooche waato bi tuneti goodooch, illa no Kafu anoochiya gooroomaayemmo aane. Amaarina no giddiya beeto. Shiicha maaro echo ne beet mooyo. Ebi echo qaawiihe. Federaala qaqayye gaba edu is akurabaka, wushkuna Kafi eduka asusishi, saata kaikin bateno getinka, Amar eduka dansus yahin reportas kisa pos inki bauskiso, kizaba kisteno gama. Kafika Amar eduna, gasute indiya hinkiba akurabaka, wokoka ashtafotin baka edu hashukite istagam besho, nka chuno kes kizaba nakisteno gama. Kafi eduna xusinkite, diahin bata shishta sanaba ya buskis kizamise, nakis gem, hiyateno, ushumahum. Kafaalle Kafina Kafecho tunechi, taalla taaggiyaanoone taariyan taane beeti shuunecho beete. Ebi meeqqeqo qaawiihe. Batti battaricho kechimmono, shuunecho taajjemmono, Kafi noonon gaawchi shemmona, kooroon hakkimmo baach tuniya nommon, gaawchi xalle yibbaatim. Asho tuushin xoono. Hin mooyon gaawchi biriyo to yita immemmooch eke Amaarina getona. Yi beet mooyo, ebe boshine, dabiibe, noonon gubbooch beet na'o. Nom inditino, nom mikiree kexooch wotta. Noone toommooch kupphi shuunonooch, qaayimo bi tuneti goodooch, ebin and shuuna bewaton and wonde. Mara bergista, nisku qaahinan ba dansusta, Kafi edona xusunkite, na xusaba naateno gexinka, edu woge qiyan beshtasuna attin ba ya buskis, ushkush attin ba yes shengu tatsusta qai keeste, edu wogan besh genchu ushkush aman besho tatsusa. So aidut kite itkis akngaba Naayi harqo yafkis saata mangusa haasta niska. Manguka dante na Tamrat ba itkis kadante akngaba nakrabaka qiya haba Naayi harqo yafkis programaka paikin qwayash.